Allora, sta prova quì, aspettemu dui amichi chì anu da vene quì à fà una piccula scena è vi tuccherà à ritruvà dui persunaghji famosi di a litteratura. Dunque, l'aspettemu quì, tocca à voi, o zitelli! È allora tocca sempre à noi! Quandu ci hè un prublema nantu à i Sapientoni, tocca à noi. Noi semu a ghjente tecnica, noi ci emu da scambià l'ampulla. I Sapientoni, manca sempre un'ampulla. È par noi, è par noi, chì hè st'ampulla quì? Ninnà! O Ninnà! Ùn hai messa l'ampulla! À chì locu? A misi quì. Aghju sta culotta chì mi magna u culu, ùn ne possu più. Ah, cum'è sempre. È puru à mè. Cosa aghju fattu pà marità mi incù tè, mi dumandu eiu. È ùn t'aghju dumandatu nunda eiu. M'hai dumandatu nunda, m'hai dumandatu nunda. Fà casu incù l'ampulla, ùn fà micca cum'è Cloclo, eh. È perchè Cloclo, chì hà avutu? Hè fermatu arrustitu, eh. Tè, tocca chì m'azzera questa quì, a sottu. Ùn ci hè mancu più tenipettu chì teni più nunda. Chì tenipettu, vedi, sottu da quì, sottu da quì, sottu da quì, ma vedi questa quì, nò. Ma cosa aghju fattu pà marità mi incù questa quì? A sciarantona, a sciarantona. A sciarantona t'ammerda un pocu, sta culotta chì mi magna tuttu. Ci hè micca cà què chì ti magna u culu. Fermi micca, tù hai avutu u coronavirus di u cerbellu cù a mascara nantu à u capu. Oh, dì ghjà un pocu, quale hè chì hè venutu à circà mi? Quale hè chì hè venutu à circà mi? Quale hè chì hè venutu à circà mi à a Torra di Salina? Ah, sicuru, ùn hè micca a Torra di Salina chì t'aghju avutu à tè, a Torra di Salina, Carughjera, mi sò pigliatu. Quale hè chì hè venutu à cantà mi a sirinata à a Torra di Salina? Eh bè. Ùn ti pò micca cantà a sirinata. Mammà ùn vulia micca chì mi maritessi incù tè. Eh bè, i me fratelli dinò ùn vulianu micca chì mi maritessi incù tè. Sì tù chì sì venutu, sì tù chì sì venutu à cantà mi. È eiu cum'è una conna: Titì, o me Titì, par cosa sì o me Titì? Nò, i calampati d'attore, par cosa sò cù tè, Titì, par cosa sò cusì sfurtunatu, eh. Massimilianu, putè, ti salta addossu. Allora, anu trovu? Bè, si fanu pichjà. Ùn sò micca s'elli anu trovu, ma pichjatu anu pichjatu. Avà anu trovu. Poi dilla, poi dilla. Allora, pruvemu Roméo et Juliette. Oh là là. Eh là là. Vogliu essa a vostra Juliette, monsieur. Ah, ma pigliati, vedi, tamanta cervellanza chì l'hà, fà da sta scala, Lina. Nò, vedi, micca fà sta scala, via. Allez. Ehi. Ehi, movemici! T'hà rispostu. Mettila sta Giulietta quì, stava toccata à fà, eh.